Oksini choenggipa an·chingni MP Saleng sokbaha mo, e·katokon. Aro uarang baksa i·baenggipa gimikan. Hai, jakkaltokenga. Ian gnigipa, ian da·o candidate gital, an·chingni Bardoling Nonglang. Ia kata si. Khublei shibun ïa phi iwei, phi iwei baroh. Kyrpang na ka bynta Chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi. Mandi sira Kong Biju ba dei President jong ngi jong kane ka Rosun. Bad i Kong Joy ba dei district president i don lang hangne. Bah Fourteen, Bah Pailos, Bah JTS Thongni. Ki nongkitkam baroh jong ka party. Kyrpang eh i Ma Saleng, ba dei dynamic leader all Meghalaya ka jong ngi. MP jong ka Tura seat. Bad ki sordar shnong jong kane ka dong ka thaiñ baroh jong kane ka Athiabari. Ba don naduh Nolmati ter ter shaduh shane. Nga wan hangne kum u candidate na ka seng Congress. Ai khublei ruh ïa ka MPCC, i Ma Pala ji ba la ai ïa ka ticket official candidate Bah Bormanding Nonglang. Nga la don ha ka seng Congress la 29 tylli ki snem, sir. Kum u district president. Nga wanrah ïa ka jingkhublei ïa phi ha kane ka por. Lem bad ïa i lok jong nga, i mei jong nga ba ïadon lang bad ki bahaïing hasem. Ba wan ban synran lang ha kane ka por. Kyrpang eh ïa phi iwei pa iwei ki nongshong shnong kiba don hapoh jong kane ka area. Ba ngi la ïoh ban ïa pynbeit. Haba nga ïoh ban wan tur ha kane ka jaka. Ki party na kane ka jaka ki ong request to Bah Saleng. Campaign the election. Thank you, sir. Te na ka liang ka jong nga ka long ba ngam don ban ong shibun ki kyntien. Nga wan hangne na ka bynta ban pynskhem ïa ka riti ka dustur, ka kolshor jong ki Khasi bad ki Garo ngi long kumjuh. Ka kheiñ kur ka kheiñ jait. Na ka bynta ka tip briew ka tip Blei. Kumba ka seng Congress, naduh i Bah Joy JJM Nichols Roy, iba la wan ïa ka ban ai, na ka bynta ka kolshor ka jong ngi. Ba la buh ha ka constitution jong ka ri India ïa ka Sixth Schedule. Nga wan hangne kum u nongïalam ba rit eh na ka seng Congress, ban ai ïa ka jingpan ka jingkyrshan na phi. Bad ngan don ka mynsiem kaba skhem. Bad ngan ïai long u nongïalam jong ka Congress. Ba ngan nym lah ban auction lane ban die lilam ha ka NPP ïa ka burom jong ka constituency. Still Congress, still Congress. Kum u nongïalam jong ka district president. Ngi la sei ïa i Bah Jop bad ngi la sei ïa u Bah Akim. Bad ki la mih noh na ka seng Congress ban kyrshan bad ban rung sha ka NPP. Kiba bun ki jingeh ba ngi ïaid lynti. Hynrei, ngim dei ban duh jingkyrmen. Na ka liang ka jong nga la phi ai ka kti ka mon ka kti ka diang na ka bynta ban kyrshan, nga don ka mynsiem ban shakri. Wat la nga long uba duk. Namar ngam dei u malik dieng. Ngam dei u malik dewiong. Nga long tang u nongrep. Kata long kane ka jingkhot ka jong nga ïa phi. Ba ngan don ka mynsiem ban shakri. Jied ïa nga da ka jingieit. Nga ruh, ynda nga poi sha ka thong, ngan shakri da ka jingieit. Ka burom ka jong phi na kane ka dong ka thaiñ. Kumba phi la ai ïa ka MP election, last election MP, absolute majority Congress Party na kane ka area Garo. Ngi kyrpad ruh ha kane ka por ba phin ai kajuh ka jingkyrshan, absolute majority ïa ka Congress na ka bynta ka burom jong ka constituency baroh kawei. Ai ba kine kiei kiei baroh, ngi buh ha khmat jong phi kum ki nongïalam. Ka jingkyrpad ka jong nga kum u nongïalam uba rit eh. Nga ai ïa ka commitment. Ba ngan bud dien ban pynskhem ïa ki aiñ ïa ki kanun na ka bynta ka khyndew ka shyiap. Bad ngan nym lah ban ïalehkai bad kiei kiei. Kine ki seng saiñ pyrthei. Bad na ka liang jong ka West Khasi Hills, kam shaniah shuh khamtam ïa ka NPP. Kiba dang don ka jingshaniah ïa ka jingïalam na ka seng Congress, khamtam ïa i Ma Saleng, ba i kren hapoh Parliament, ha Lok Sabha, na ka bynta ka burom jong ka jaitbynriew, kaba dei ka jong ngi. Te tang kine ki kyntien, nga ai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh, leit lang ngi na ka jingsuk bad na ka jingkmen, ban ai ïa ka burom ïa ka seng Congress na ka bynta ka lawei ka jong ngi. Ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga, ba ha ka 21 tarik mynta u bnai, mih paidbah, ñion ha pyrshah jong ka shap jong ka slakti. U Blei ka jingsuk don lem bad don ryngkat bad phi, lem bad ngi. Ha ka kti, ha ka kti. Mitela. Jai Hind. Thank you. Da·o kita ke electionde tamasa bang·akon kamu. Ia Congressni candidateba mande dam bor pot taka. Manderang dangdang dake tikan donge nika an·tangba. Ina nama bina chakmi sini diba ia. Anyway, an·chingna Nokgipa agana, Matini odhai 4 pod 19. I will send you out to fish people ine agana. Anga nang·ko watatgen manderangko rim·china, rim·na. Matini odhai 4 pod 19. Da·alo an·chingni A·chikrang an·chingni Garo Hills, Meghalayao mangmangsa dongaija. Assamo baritaba lakh donga an·ching A·chikrang. West Bengalo an·ching A·chikrang namen bang·preta. Bangladeshni A·chikrang bang·an skia poraa man·a. Australiao mitam donga. Pariso donga. Canadao donga. Namen bang·a. An·tangtangni janggi tangtangna dingtang dingtang a·gilsakni bakchi re·e roenba kamrangko ka·enga. Da·alo an·chingni A·chikrang ia North East-o donggipasan ong·aija. Da·alo Arunachal borderoba, West Bengalni biaprango baritaba lakhrang donga. Namen bang·a. Da·si agangimin gita dingtang dingtang bak gimin, banoni maikai dingtangangachim an·ching namee storyko namee man·ja. Saobarang aganachim Tibetoni re·baa. Tibetni historyko niata ong·ode ong·jakon ine chanchia. An·chingni daka rika bewalrang melibreja Tibet chipaknide. Indiba jensalo Malaysia, Philippines chipakniko nika ong·ode melibata dake nika. Skal pil·a ingipaba uchipak donga. Buga raja, maina aganachim ia, sangkni ingipaba uchipak donga. Buga raja ingipaba uchipak donga. Tibet chipakde indakgiparang dongja. An·ching A·chikrangde bebe ra·a ba indakako. Omongja. Skurara beli mengna menoka ingipakoba omongja. Ia an·ching ketake bebe ra·gipa gimikko study namee ka·atangode, haiwa South East Asia chipaksa an·chingni dakbewal rikbewal melia daka. Indaken an·ching bachipakni katbachim? Tibet. An·chingara ia Garo Hills manchani aboriginal mande manchasakon ine chanchiro. Tibetoni re·baja an·ching, South East Asiaoni re·baja, ianoni mancha. Maina ua 1820-rangni photoko nika ong·ode an·chingde lengti bikemni donggipan gaka. Maina an·ching Tibetoni re·bagipa ong·ode an·chingde uchinin seng·e sape mingna change re·bagen. Ba haiwa Malaysiana, Indonesiana, ba Philippinesna, bachini re·baba an·ching seng·a gita dakgen. Indiba an·ching A·chikrangara Garo Hills mangmangosan confine ong·ama ine niatangora ong·ja. Bangladesh indakpile bang·preta, baritaba lakh donga. Assamoba baritaba lakh donga. An·chingara maini gimin gimaenga? Maini gimin an·chingara gimaenga? Maini gimin indakpile scatter ong·a an·chingara? Haiwa West Bengalni kosakoba an·ching Am·bengrang donga. Cooch Beharode A·chik ku·sik aganjajok. Haiwa Assam sungdun an·sachipakde A·chik ku·sikkon mange man·jajok mitamde. Upper Assamo man·jajok, Sangma Marak Momin ingipakosa ma·sia dakaia. Indakpil disintegrate ong·jok. Banoni mai somoioni an·chingara dake katgrikna nanga, chel·grikna nanga. We have to look back the history. Aro an·ching A·chikrangode mekana gimik jaton raja ingipa donga, raja, king. Indiba an·ching A·chiko raja dongjani? Rajakon nikchipbaja. Sani boio seao, sani lekka seao an·ching raja donga? Sawa A·chik rajachim? Dongja an·chingde. Maini gimin dongjara? An·chingde skang haida raja ong·gipakoba mikbu mikneng gimin, mitak gimin ra·one galenggen. Moba. An·ching A·chikni gun ga·sugipa donga ia ge·sa. Mikbugipa, mitakgipa, miknenggipa namen donga ia. Saoba dal·angna chuangna ong·ode iako salongipa donga an·chingde. Melija. Haida ia melijani a·selon. North East-o an·ching dal·batgipa jat ong·naba dongachim. Indiba an·chingan da·alo maina ka·na. Ritang mangdang dongani a·selo dingtang dingtang dongna nangaia. Haida skango ia da·alo Khasi Hills ga·akjok. Maini gimin ga·akjok? Hai uniba paksa mangmango Assam ga·akjok. An·ching A·chikan inon mangmangan bak gittam daka. Basako manigi bak gittam bak bri dakako nikangode, an·ching chel·a chel·a isi dongangode duk ong·aming kusi ong·aming dakeba dakte. Bang·en bang·preta. So, da·alo angna Nokgipa chance on·aha. An·chingara maikai changsao melitaimingna, kusi ong·taimingna, krimkro ka·taina man·naba donga gabo. Indiba da·alo an·chingni Meghalayao donggipade Meghalayani ning·aon ga·akenga. Gipin ning·ao ga·akja. Meghalayao, Meghalaya man·chengaoni an·ching A·chikan sason ka·baenga. Skanggipa Chief Minister ong·gipaba an·chingni Captain Williamson Sangman. Uni ja·manoba A·chikan bang·bata Chief Minister ong·gipade. Indiba an·ching A·chikrangkoba namen nitaija. Namen niroka dongjani. Na·songko nirokama nirokjama uija. Indide baditana sandia baditana niroka uija. Galchipe donaia. Skango India gimiko an·chingni A·chikan Union Minister ong·jok. Da·alo West Bengal-o A·chik bang·preta, Cooch Behar-o A·chik bang·a, haiwa Siliguri kosakchiba A·chik bang·a, Assam-o A·chik bang·preta, Nagaland-o A·chik donga, Manipur-o, ia Tripura-o A·chik bang·preta. See? Cholko man·anggiparangba dakja. Inasa anga an·tang Nokgipako namen mitelenga. Haida A·chikskako sandiemingna maikoba ku·mongna gita melina gita man·taigen gabo. Anga namen kusi ong·a, ia chang angna ia platform-ko, ia cholko Nokgipa on·ahanina. Nokgipani ka·saani gimin da·alo na·simangni mikkango chakatenga. Haida angaba na·simangna maikoba dangdike on·na man·na gita. Anga da·alo saksa mangmang mukku tengteng. A·chikrangni MP ong·e beben. Haida an·chingni A·chik gimik dongangode MLA, MP sakgni sakgittam dongnaba dongachim. Assam-o, Bangladesh-o donga. A·chik MP dongachim. Ia changoba maidakjokna, A·chikrang name melijani a·selo gipin jak man·e katjok uchiba. Indakgipa obosta ong·a an·chingode. Haida saobarangde chanchinaba donga, da·alde MDC election-sa ong·enga, maini gimin iako aganenga inemingna. Angni da·alo ia katta gimikko na·simang baksa share ka·na ba aganna skaniara nikenga da·ode, an·chingni gisiko krimkro dakani gisik on·tisa komibrea gita daka. Saksa sakgipinko maidake man·a inemingna, an·chingde ua dingtangmancha angle-o maikai an·chingara ku·monge apsan dakangode jatna namgni ong·gen. Saobarangde chanchitainaba donga, critics-rangde dabatai, ide Khasi Hills District Council-sa inemingna. Indiba an·ching A·chikrang ia Khasi Hills District Council-ni ning·ao dongengchimoba apsan krimkro, strength-ko mesokatangode knalo bisongba on·titi kenemingna maikoba bi·o amoba an·chingnaba on·gen. Indiba an·ching ritam mangdang dakaia ong·ode, maidake an·chingna dakchakgen? Nangarangkoba aro sawa fight ka·e on·gen an·chingna? Uni giminsa da·alo anga A·chik saksa ong·paemingna, an·chingni A·chik ma·gipa pagipa jonggipa nogipa na·simang sakantikon mol·molna aro ku·mongna, angnani ong·ja, an·ching gimikna. Angnani ong·ja, an·ching gimikna. Iko aganaton saobade agannaba donga, bisongnasa ba binasa ba inemna. Mamung saloba election-o bisongna ba bina inemna punato society-na, an·tangna aro future-na lap dongjawa. Bina, uamangni dolna ba bisimangna inemna dakata ong·ode, society ba an·chingni jat ba an·chingni torom mamung saloba mikkangchi re·chakatna man·jawa. Ku·mongani dongja ong·ode, an·chingni bewalko an·ching maikai namdapatna man·gen? An·chingni dakenggipa kamrangko an·chingara maikai nambate re·mikkangna gita man·gen? Unasa an·ching A·chik gimik krimkro ku·mongemingna ge·sana dakangode da·alo ba knalo ong·jamena an·chingni future donggen. Skangoni baditaba bilsi ong·engjok, Meghalaya man·chengaoni punbatokenga gimikan. Punbaani gunko chanate nibo, angni punaniara mai lap ong·jok? Angni punani angna lap man·ahama, society-na lap man·ahama? Ia district council ong·jamena, gimik dakgipa election-on, ia gimik dakgipa election-on. Gongsana, gonggnina punatani ja·manode binasa punatani gimin, binasa lap man·angaia, man·anggipanasa. Angna an·tangna angni society-na punjani gimin, angna an·tangna aro angni society-na lap man·jaenga. Nikode maidakjokna punani ja·manode? Maidaknok an·chingde? Mamungkoba dakjana inemna. Indiba punmitingode uko chanchijawa. So ia punani gunko an·ching uina gita nanggen. Why we should vote and why we are voting. An·ching A·chikrangde jola matjolgipa donga. Indakgipa gun dongtaiska. Saoba maikoba dakemingna choliangode hudu dakna ska. Indiba dakanggipakoba sikdopgija, ra·dokgija, sal·onnaba jotton ka·a. An·tang cholipaja ong·ode. So uni gimin iarangko agane, aganangengon, anga da·alo cholko man·ani giminsa na·simang baksa bepetange. Mikkangchi an·chingba maikai an·ching A·chik jato, rajarangko, nokmarangko, ba an·ching A·chikskako name, nambate bilake dakna gita man·gen, na·simangba chanchibo, aro dakna gita jotton ka·bo. Da·alo angni iano re·baade, ia an·chingni candidate, MDC-an chakatengachim, da·si agana gita, mandeko name nika, agre pil·eba toginaba changja, roknaba uija, straight, indakgipa mandeko nanga. Saobade katta ga·su ga·su rokna man·ako, ai bia mande ga·sude ine agana. Blunt ong·ako namnikja. Gipokko gipok, gisimko gisim ine aganako namnikja. Rongret siret dakemingna, ulul ine agangipako mandeko ga·sue nika an·ching. So inasa party, Congress party, maikai knalo apsan krimkro ka·na man·genchim ong·ode. Ia an·chingni da·o chakatenggipa Babur Nonglang, indide Nonglangde ong·ja, Babor Nonglang. Bia maibakai man·a ong·ode, dalsan ong·ja, ba man·ja ong·oba, dalsan ong·ja, anga da·siba nikona aganpaengachim. Na man·oba man·jaoba, ia area gimikchi changsa ipiltaigen. Angaba as an MP, I will definitely go around back where we are campaigning, where we have gone and we have not reached. Ua gimikchin songchin ipilgen, and we will reorganize the Congress inemna. Ia Congress-an an·chingni jatna, an·chingni toromna, an·chingni mandena chanchigipa. Dalo Congress-ni constitution-ko donangani a·selan an·ching A·chikrangba at least da·al gita dake chakatpana man·enga. Ong·jaode, haida angaba dalo MP ong·janaba dongachim. An·chingna skang ong·anggipa padotrang, jerangan Union Minister ong·jok, Speaker ong·angjok Union-o, Chief Minister ong·angjok, iarang mamungkoba dakangja, sandi nibo. Maiko dakangaha A·chik jatna? Progress report-ko sandi nibo, maiko dakangaha. An·chingde punni on·ana, punan tok ka·enga gimikan. So unosa, krimkro, mikkangchina, jakku de·na gita, chinga changsa ibataigen, apsan, man·oba man·jaoba, man·o ibagen ine ong·ja, aro man·a dipet, anga ia an·chingni border area donggipa A·chik sakantina, anga sakantinani ong·ja, haida gittimanti baksa maikoba discuss ka·emna, anga an·tangni changa sapa gita, na·simangna maikoba dakpana man·a ong·ode as an MP, I'm giving you my word, I will definitely come back. Anga ibapilgen, anga na·simang baksa discuss ka·gen, nangarangko bepetna gita, nangarangko na·simangni problemrangko solve ka·gen, uina gita, maiko dakna man·a man·ja, anga na·simang baksa discuss ka·emna, problemrangko solve ka·na man·gen ine ong·ja, indiba joton ka·gen. Mitela, na·simang sakanti anga bebera, re·baenggipa election-o, 21 tariko, ia Congress-ni noksao punchongmotgen anga bebera, man·a dipet jerangan inona ibapajachim, na·simang iangemna sakanti baksa ku·cholsan ku·mongna gita joton ka·bo. Dalo anga gipin partyko maiko agangen? Dalo anga mingsa minggnide agana sikenga. Matchotatna sikaijokchim indiba it struck my mind. Dalo niate nibo. Skangoni an·ching ia Khasi Hills-o Langpih aro Block 1, Block 2 ingipa jegrikako kna. Knaba knaja? Knaba knaja? Knaba mo? An·chingni Khanaparao ia Malangkona jolo jegrika dongjane achini gimin. An·ching A·chikrangkode A·chik MP ong·emna mikjoma. Dalo A·chik haida MLA ong·jaode, A·chik MLA ong·emna, A·chik Chief Minister ong·e mikjoma. Haiwa Langpih aro ua B Block, A Block ingipako maina solve ka·chengja? Maini gimin Khanaparako aro ia an·chingni Malangkona jolkosa target ka·chengna daka? Maina inode an·ching A·chikrang donga. A·chikrang dongani gimin an·chingko mikjomemna, mikchepemna, kalsteka. Ian dakgipa knalo na·songona re·baemna roptaigen. Ia NPP A·chik party inemna toltainaba donga. Ropgen, tangka poisa on·emingna. Haiwa Garo Hills-ni B Mahal donggipakon pale cha·jok. Lease on·jok. Aro da·o maiko aganenga na, we need land bank inemna. Ia land bank-ko knalo daktaia ong·ode, bilsi 30-na, bilsi 60-na lease-ko dakgenna. Indaka ong·ode, an·ching A·chikrangde dongnan man·janaba donga knalo. Dalo Malangkonako a·bachengjok, haiwa Khanaparako a·bachengjok, knalo banonan sokbaigen agana man·ja. Aro knalo bisongni dol gita dakgipa man·a ong·ode, bisongni suggestion, bisongni idea, care ka·jawa an·chingnade. So unasa, anga an·chingni ka·rimska, A·chikskarangko anga ku·mongenga, knalo maibakai Congress man·a ong·ode, chinga krimkro dakgrikgen, an·chingni A·chikna, an·ching A·chik a·song donggipa manderangna, Meghalaya a·song donggipa manderangna, an·chingni Khasi Hills-na, aro Khasi Hills-o songdonggipa sakanti, an·chingni Khasirangna, aro an·ching A·chikrangna. So, unigiminsa dalo, saoba na·simangko tole ropemna agana ong·ode, na·simango skia poraa man·gipa namen mangpretta uigipa sapgipa namen bang·a, angaba agana nangja, darangba agana nangja, da·o gita dake Google-on, YouTube-on sakantini kamko niksoenga, uisoenga, darangba darangko togina gita cha·bokna gita man·jaenga. Unigimin, indiba saoba saobade tangka poisa on·o jadipchanga. So, unigiminsa na·simangko anga mol·mola gnang, toptopa gnang aganangenga. Dalo an·chingni Meghalaya-o, at least an·chingni Sixth Schedule donga. Aro ia Khasi Hills-ni Sixth Schedule-o an·chingba punpana man·emingna bisong baksa right dongpani gimin an·ching namen kusi ong·na gita nanga. Gipin areachide man·ja. Haiwa a·palchide, Lakshadweep ingiparangode achi a·palchini manderang brena man·ja. Indiba an·chingonade gipin jatrang ibaemna an·chingkode jetna joton ka·enga. So unigiminsa, ia Sixth Schedule-an an·ching A·chikko, an·ching Khasiko, Jaintiako, an·chingko mikkim rasong dongatenga. So unigimin ka·sapae, dalo, je partyan jawa gipin baksa bakdol dongpachim uanade dakpanabe, indiba man·a dipet, ia national party ong·enga. Angaba na·simangni saksa A·chikska, A·chik depante ong·emingna, anga A·chikskana dakchongmotgen inemna na·songna ku·chakengaia, aro kangkare kaengaia. Anga bebera, na·simang da·o re·baenggipa election-o Congress Party-na punchongmotgen ineba. Aro anga bebera ia Baborba dalsan ibataijawa, re·bajawa, man·oba man·jaoba anga na·simangona changsa ibataigen. Mitela, na·simang sakantina Nokgipa Isol patichina. Congress Party, tangbangchina.